Ojroner. Uk'ab'a e uxb'akar nar xe k'ani ani anujb'iob taka inkojt ch'om sits. War che kochwa era: E uxb'akar nar xe k'ani ani anujb'iob taka inkojt ch'om sits. Tia' achempa e pak'b'ar wiarob: e ikb'en nar, e saksak nar, e k'ank'an nar yi e ikts'uren nar. Uk'ani tua uyustanar e rum, uyak'inuar, uch'ajkar e chor, uxajtnar e rum, ulok'esnar e k'opot. Tia' anumuy e b'ajxan ik'arob tama e jam turerob, axin uyariob uwinkir e jajar xe ererix uyeb'ta watar e jajar tama ujor e rum. Era uk'ampes e ajpak'b'arob tua uchektes uwirnar e jajar, yi akay uyustesob ut e jinaj xe axin uk'ampesob tua upak'iob. Tama inyar, inkojt ch'om sits taka meyra tsayer upak'i unar. Kay uche e b'ajxan patnar, e ak'inob, tua uyustanar e rum. Tama inte winal uche e cha patnar, yi tama e ux winal uche e ux patnar. Kay ub'ut'i usuy e jinaj. Tia' uche e ux patnar, tunor ujinaj ketpa yaxax yaxax, yi warix akay ab'ak'ari yi awitruma. Nakpat tama e cha winal e ch'om sits kay ulok'se e k'opot yi kay ususi uyopor ujinaj. War axuxb'a, war apatna yi ak'aywi. B'antaka era uyub'i ojronob cha'kojt ixiktak makwir upak'b'ar. E ch'om sits unata ani xe jax ayi cha'kojt ajxujch'ob. Ixin ts'ustaka yaja' tia' uyub'i e ojroner. Tia' k'otoy ixto yaja' uwira ux inb'uts ch'om ijch'oktak tia' turob war ojronob. Tia' irnob umen e ch'om sits, ub'na tuob: Tuk'a war ik'ajti, tuk'a war ichenox tara? che arobnob e cha ijch'oktakob xe turob taka meyra tsajtsajir, tamar taka xe mamajchi umen ak'ajnob. Tuk'a tamar? che uyub'i e ch'om sits. Tamar xe non ira kapajk'a tama uwam e kojnob yi tama e xirkojt ut rum, yi yar e ixkaj ch'om ijch'ok saksak nar jaxtaka apajk'a tama e ch'awar ut rum, chenob e ch'om ijch'oktakob. War asari e ch'om sits, sutpa uyub'i tuob e ixkaj ch'om ijch'oktak, yi jaxob uyajk'u uk'ab'ob. Nik'ab'a jax e ixkaj ch'om ijch'ok ikts'uren nar, che e b'ajxan. Nik'ab'a jax e ixkaj ch'om ijch'ok k'ank'an nar, che e cha'kojt. Nik'ab'a jax yar e ixkaj ch'om ijch'ok saksak nar, che e uxkojt. Ub'na tuob ub'an umen e ch'om sits xe tuk'a umen war aruob, yi yarob e ixkaj ch'om ijch'oktakob ikts'uren nar yi e k'ank'an nar chenob xe jaxirob k'ani anujb'iob takar e ch'om sits. Net jaxtaka ak'ani yar e ixkaj ijch'ok saksak nar, chenob cha'tertiob. Tuk'a tua machi achojb'on ub'an ta kek'anir, b'an kochwa achojb'ob jaxirob? che uyariob e ch'om sits. Kay arenob umen e ch'om sits tamar xe yar e ch'om ixkaj saksak nar machi ach'i tama tiktik rumob, yi tamar ixto era jaxir jaxtaka upak'i tama e ch'awar ut rumob. Yar e ixkaj ch'om ijch'ok saksak nar war ayi ak'ijna taka e mojr upiarob, yi che uyare: E ch'om sits ira jax ninoxib, yi ma jax tib'a. Tuk'a tua ak'ani ilok'se ta niut? Atsay turu jaxir takaren, che uyare. Tia' uyub'iob e mojr ch'om ijch'oktak turan uk'iob, yi tia' k'otoy unatob xe yar e ch'om ijch'ok saksak nar jaxtaka axin apajk'a tama e ch'awar ut rum, kay aruob meyra. Yi war oyk'iob, lok'ob makwir e jinaj, ixiob, uyaktob ub'ajner e ch'om sits. Tamar era e ch'om sits ixin uwira uxejrir tia' pak'b'ir ujinaj. Pak'b'ir ayi umen jo' isrum jinaj: cha' ikts'uren nar tama e ut xirkojt rum, cha' k'ank'an nar tama e ut xirkojt rum ub'an, yi inte saksak nar tama e ch'awar ut rum. Yi ub'ijnu uwira xe war chenob yar e ch'om ijch'oktak ikts'uren nar yi e k'ank'an nar erachob ani. Ub'ijnu uwira ub'an xe yarob e ixkaj ch'om ijch'oktak xe pejna umener jaxob ani umen yar e ikb'en nar. E ch'om sits kotuan tut e rum yi kay aru, tamar taka xe mixtuk'a erer uche ayi tua asutpob yar e ixkaj ch'om ijch'oktak k'ank'an nar yi e ikts'uren nar. Tama e ch'uyujk'in e ch'om sits taka meyra k'oyer uyakta ub'a turan yeb'ar inte k'ajte yi sajta umen e waynij. Yi ixto yaja' wayk'a uwira inkojt yar ilamita, yi umen yar e ilamita arena xe ma b'anb'an uk'ajnar meyra inkojt taka yarob ijch'oktakob yaja'. War taka uyare uwirse cha' b'akar nuk nar, inte ikts'uren yi e inte k'ank'an. Uyare ub'an xe machi tua uche aru yarob e ch'om ijch'oktakob, b'ajk'atix axiob inyajrer. Eyax jaxob ani umen e ikb'enob ikts'uren nar, e ikb'en k'ank'an nar yi umen e ikb'en saksak nar. Tara ak'apa e k'ajt ojroner ira.